lebih-lebih hanya khusus komunitas kelompok banjar saq kanak-kanak. Ampure daweq, ya. Tidak berarti memandang sebelah mata. Inggih. Tanpa kita margian rame bersama-sama, ya. Kemudian dilanjutkan dengan acara singkat di makam sekuanten selakar berzanji, lalu kemudian tamu-tamu agung due, termasuk tingkat gubernur, dan tahun ke tahun sering terauh. Mun napi boleh di acara niki, daweq? Napi mauq? Napi outcome-nya? Lebih-lebih untuk masyarakat, untuk minimal 30 keluarga besar Pejanggik. Ampure, ampure. Mana sisi aturke niki? Sekiranya deweq, lebih-lebih mun gubernur rauh, paling tidak dia mauq ke seluruh, mauq ke, ampure Pak Gubernur, sang mangkin niki menurut penglingsir, menurut pengadi-adi leluhur, makam due niki Seriwe niki cocok patut niki pinaqan rurung bulet. Tau dengan tawaf saq karya-karya ritual napi. Niki joh boleh lalu sila, amun menunas atau tunas di pemerintah, dalam hal ini gubernur, dalam bentuk jalan bunter menurut letak dan bentuk makam due niki, Serewe. Sekiranya semen sesak pun ndeq semel matur daweq. Yakin je. Yuk kembeq kena ndeq semel matur jama sabayoq dia mah. Ndeq semel sila. Saya nampak gubernur saq rauh, saq besile doang, niki besile nyelili si batu. Ni tepang pengesila, pemelenggih dah. Termasuk gubernur wah melenggih, masing-masing panitia ngeleleng boya wireless. Wireless lo niki. Betul, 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 betul. Polisi tahun batu ngiring pengiring. Pengiringan saq niki pun wah pire jam melenggih masing-masing tekeliling wireless. Mupun pinta naq tao sukul pengandika, pembaos, lebih-lebih permohonan ke gubernur tunas semen sesak. Nah, niki lagi-lagi ampun. Mudah-mudahan sandiq tentu, mudah-mudahan sandiq mulai ye kerja deweq kabar niki terkait dengan teguran secara tidak langsung oleh leluhur due niki. Entah saq karian, saq margian menawi araq saq ndiq kanggo temargian atau minimal araq saq kurang yang harus kita evaluasi hari ini. Ampun. Sekiranya ie pun wajar patut menurut catatan pribadi tiang. Niki napi wong boleh malas ke diaturke baruq niki si karya agung sangat sulit, bahkan suatu waktu dari Kementerian Pariwisata pun ada yang hadir leq karya niki. Lalu napi boleh? Uang boleh tetao melenggih sebelah doang beberapa jam langsung balik kanan. Nah, padahal segitu kayanya lagi malah diatur di awal baruq situs-situs peninggalan leluhur yang perlu promo jual, yang perlu promo sampaikan ke semua pihak, termasuk pemerintah, pihak pemerintah dari kabupaten, provinsi, bahkan pusat. Niki yang membuat, ampun, tiang menangis. Jauq saneman yang ngiring rumah sami di kecamatan due niki. Berangkat dari inilah tiang jelo malem bahkan karena saq tunas pengadi pamit leq mamiq kaki niki saq matur daweq kekiring. Khusus tahun niki manen-manen kuman pecah 1000 maraq sekali atur memang baruq niki pukul syarat lebih leleq tahun-tahun kemarin. Laguq yakin, hakul yakin ke deweq dalam manah dan amun temargian rame rijet maraq sekali pengiringan niki jaq, insyaallah. Mu mangkin daweq maraq sekali pangandika dan kepala desa baruq niki daweq, leq forum niki, leq majelis niki daweq sekira naraq masukan segala macam ngantos pengandika. Napi yang tiang matur kun keluarga besar tiang niki dari rumah ke rumah, terutama kaya jaq Amaq Roma, Amaq Not, lelah kaya temen ke gini ni pendaq ya, laguq sepinatiq, siq panah, siq angen. Sumpah lillahi ta'ala, baruq maliq tahu niki daweq. Keren ke nangis ya. Keren ke nangis. Mauq ingat leluhur, mauq ingat tentang terjauh gawe niki. Sawi dua jelo yang lalu niki teparet dengan Ustaz, Kanjeng Ustaz Timeran Dairor. Nyerijit, bengkok-bengkok nangis te. Kembeq gamaq niniq kaki, sanak bije khusus Pejanggik niki maraq ruen dengan ndeq bedue leluhur. Ampure, sampunan saq merasa puas, berpekayunan puas selalu si pemargin sintang karya leluhur niki tiap tahun si gara-gara hanya pawai, terus dilanjutkan acara singkat di makam, baru balik kanan bubar. Dihadiri gubernur, dihadiri bupati, dihadiri kepala dinas sekian-sekian. Bahkan saq maraq atur baru niki temui dari pusat pun. Lalu ampun salam doang. Ini mah boleh minimal bercerita. Dan pemerintah, kementerian, gubernur, niki ye saq kantos selalu si masyarakat due. Li makam niki, niki saq kantos selalu ican terorong bolat niki. Saq pasangan papin blok. Ada sekiranya acara karya masyarakat due. Lemaq ya. Tawaf ke Nabi bau ne kemargian. Atau minimal gamaq panggung atau teras permanen niki di makam, di tengah-tengah makam. Adi sebangat setiap kita margian sekali setahun, ndeq tamu-tamu agung pelungguh bersila dengan posisi nyelili. Bersila melinggih di atas batu. Ndeq tao tepang ntan bersila melinggih. Lalu kembali maraq atur. Ya, pelajaran kita sebagai masyarakat Desa Pejanggik, kadang-kadang dari Pak Camat. Lagi-lagi, mudah-mudahan saya salah meleset sisip atur ini. Lalu pengaturan menurut manah penafsiran dewek pribadi, berarti araq sasalah tentang karya wah itu. Tut Suryati, Desa Pejanggik, koordinasi Praya Tengah. Paling tidak hanya satu lembaga saja yang jalan. Perang Timbung pada sekedar melakukan ritual pawai pebaris. Ampura dane agung, ampura. Antara Balai Agung due niki dait makam ibarat dua sisi mata uang. Sampun ne margian acara di makam doang dawet, amun temuri niki. Paling tidak niki secara garis besar dan secara zahir niki wah te salaq silaq. Mun tersambang-sambang leluhur, bahkan acara pawai niki ini mulai berangkat dari julung kantor desa sampai makam. Mun napi ta muah takzim malam-malam beseraup leq niki, napi ta muah margian acara ritual leq niki, minimal sekali setahun leq Lebaran leq Perang Timbung niki. Nah, awinan niki berangkat leq atur dewek niki dawet adeq saq kayunan. Mudah-mudahan syukur-syukur saq tekayunan saq tetu jadi unin camat saq bayoq lengeq dia pengandika tekayunan. Oleh sebab itu, lagi-lagi tiang sudah wah penoq baduk esoq manah tekan catatan-catatan tentang kesengereng leq karya tahun niki. Pertama, tiang sampun tiang begolek-begotik leq pendes dalam hal niki. Dane kepala desa, dane engkepeng malaikat juluq silaq patik ketiang. Ican manikan nini kaki teniki laki bini pakaian adat mana-mana naraq satus dengan. Alhamdulillah berjalan sedang proses seragam busana adat laki bini dan sudah berjalan. Kedua, ritual-ritual saq luah temargian selama niki dawet adeq saq tekayunan adeq saq bau temargian. Eleq penjemputan aiq joq lingkoq, pitu lingkoq emas sampun tiang tunas ice joq romon tiang, menot, sebagai penjulu, alhamdulillah beliau kayun. Kemudian acara penimbungan saq temargian dari tahun ke tahun, napsi-napsi atau minaq timbung leq gedeng masing-masing, adeq saq mangkin tekayunan hate ne temargian napsi-napsi atau di gedeng masing-masing, ya, coba tiang ngiring penimbungan secara kolektif di satu titik, yaitu di mana sampun tiang plotting, sampun tiang rencana acara malam penimbungan nanti secara kolektif bersama-sama di desa due, kantor desa due, gitu. Dan acara penimbungan niki nang mangkin sampun tiang sosialisasikan, sekaligus tiang nunas ngelungsur ice ojok penglingsir-penglingsir bini, niniq, mamiq bini, tunas ice lemaq dedare-dare, bije-bijen, bai-bain pelungguh saq dedare-dare niki manekan malam penimbungan di kantor dese. Ya, jaga api, atur. Kemudian di pihak laki-laki, bije jarin pelungguh saq terune-terune niki, geroh lemaq di kantor dese, ya, endeng api, Oh, ya, acara beredang. Jaga api. Bekoeh-bekoeh wah niki. Ya, endeng api jok ariq kakaq saq dedare. Napi makne niki dane pelungguh sami, terutama saq lingsir, sampun wikan, nggih. Bebedang. Beredang. Beredang. Jari lemaq bije niniq kakiq pelungguh saq cewek-cewek saq nine-nine niki, saq tejagaq isiq niniq saq bini, mamiq saq bini, nyejagaq saq ngubur, bekubur lemaq leq sekenem due di kantor dese niki, ya, jaga api penimbungan niki. Sure dados saq tekuh siq bije jarin pelungguh, niniq kakiq pelungguh, saq mame-mame, terune-terune, saq pekueh nang api ari. Nggih, niki terkandung maksud dokumentasi. Saq eaq bakal araq eaq jual, araq eaq sosialisasi, araq eaq pameran, araq eaq pelituq lemaq di dunia, tingkat dunia melalui media sosial. Paling tidak araq ruen, ya, isin dokumentasi endah lemaq, kan. Niki malem pengadangan, kakek matur niki, yaitu malem Jumat. Sekaligus tiang matur puikan niki, mau matur puikan sareng matur ndawegan pelungguh sami, niniq kakiq tiang saq pelingsir-pelingsir niki. Mudah-mudahan kekayunan serte araq waktu pelungguh daweg eq iring lemaq niki melinggih keng julun kantor dese. Saq cingakin, saq seremina, saq saksian bije jarin pelungguh nine mame lemaq niki. Ya, coba mengangkat budaya, budaya kultur leluhur, peninggalan leluhur due niki, yaitu saq kebaos beredang. Nggih. Insyaallah, ani, Pejanggik aran taun malik dane tetirupan atau kearaan beberedang niki, basen paling intensif keluarga besar yang di desa-desa, kecamatan, kabupaten lain. Demen cingakin lan dengan media sosial. Memiliki. Saya yakin tiang pelungguh sami juga setuju bahwa acara beredang itu sudah musnah. Bahkan banyak generasi-generasi pelungguh saq ndeq ketaon kene, ndeq wikan kene, kan. Ie lemaq angkat, ie lemaq pelituq, ie lemaq cerite bije jarin pelungguh niki. Selain secara kebetulan pelungguh sami margian ritual. Adeq saq araq entat, karyan rentetan-rentetan selain maraq atur sebaru. Romon tiang menot, ya, ketiring lemaq jemput aiq, kan, saq temasel mayang. Terus selanjut manah tiang, rencana tiang sareng dane kepale dan tokoh-tokoh lain, terutama di hari H-nya dane, kaitan dengan kerauhan Bapak Gubernur. Uiq kelemaq tiang selese tiang geladi niki kantor due, geladi 17 Agustus, tejemput paksa siq dane kepala desa, saya wah berjanji dari sekian hari yang lalu, menghadap je gubernur. Laguq ni mantetican si dari dalam tala berpanggil, berdait, ketemu kemarin dengan Pak Gubernur. Tujuan utama tiang, niat manah tiang adalah pengaturan purikan, bercerita langsung, laporan langsung, serta tunas secara langsung kesediaan beliau untuk rauh hadir. Pak Gubernur, di mana agenda inti begitu. Itu pertama. Kedua, sekiranya awak datang bahasa nanti dah, mau itu nasin balik, entan rencana tiang panitia, ya, ngaturan penghargaan. Penghargaan di Pak Gubernur dalam bentuk penghargaan gelar Pangeran Napi Jegaran mungkin, ya, tiang tunasin jok niniq kakiq para pengemong adat due, baik di tingkat kabupaten maupun tingkat provinsi, yaitu di lembaga adat, masyarakat adat, Majelis Adat Sasak di MAS. Akhir langsung pengiringan ke Wiksa, di kantor gubernur, gedeng pendopo sekda, langsung dilanjutkan ke gedeng gede niki Puyung. Malik kelanjutan tengah malam, jok Kak Tuan tiang, jok Gerung, Kak Tuan Doktor Haji Sajim sebagai ketua lembaga MAS, Majelis Adat Sasak Provinsi. Alhamdulillah tekayunan. Napi awinan tiang matur ke beliau-beliau penglingsir niki, dane-dane, sekiranya payu ngiring margian pelungguhm sami, saq penyerahan pemberian penghargaan pun Pak Gubernur lemaq dalam bentuk gelar, adi saq ndeq tedukan, adi saq ndeq tetegur, adi saq ndeq terisolir lemaq Pejanggik niki kenawaan ini. Lebih-lebih malik Batu maten camat ni kenawaan sama ini. Ya, awinan tiang dibani, pamit tiang dibani, ya, karya, ya, iring pelungguhm sami, mukni matur izin, ngelungsur izin restu dulu aja. Nini mamiq kaki due yang di Majelis Adat Sasak. Jadi langsung ke gedeng ketua, ya, lain kemudian. Dan alhamdulillah dari MAS sendiri yang akan mengemas nanti dan akan mengambil alih penghargaan yang diberikan, yang disematkan ke gubernur niki, adi saq ndeq tepandang sebelah mata lah kamu camat bahasa atau keluarga besar kita di Pejanggik. Akhir MAS lah yang berdiri di belakang kita besok dalam rangka acara ritual yang akan kita berikan ke gubernur niki. Lagi-lagi niki ngelungsur ice, ngelungsur suke, ngelungsur restu kun pelungguhm sami. Terutama kali, ya, wabil khusus nini mamiq kakaq sanak bijen tiang sali Serewe. Ampure, ampure pisan niki, ampure. Sampunan ya araq nyelekat pengandike atau pekayunan selain-lain. Nah, nggih. Nggih. Sebab secara garis besar maraq sekeda atur baru awal antara Bale Agung, Bale Beleq dait makam Serewe nenten araq beda, dua sisi mata uang. Jarin kembe nani tone araq naraan acara di Bale Beleq. Sampunan sampai araq pekayunan maraq niki. Sebab Bale Beleq adalah bale duwe pelungguhm sami, nini kaki tiang Serewe, begitu juga makam Serewe duwe nini kaki tiang leq Pejanggik. Nenten araq beda niki. Nggih. Jadi cobaan margian mangkin sekali, nggih. Ada berua hasil atau peningkatan pemargin niki saq tiang iring niki kan. Jadi mudah-mudahan secara teknis tiang matur daweq sekiranya payu temargian lemaq niki dengan catatan Bapak Gubernur berkenan hadir di hari H-nya niki, toq ke ngiring dulu senentan man niki makam. Suruh dados saq pantau monitor perkembangan persiapan saq niki makam. Paling tidak sekuanten sejam, sejam setengah paling oneq pengiringan tiang pelungguh lemaq niki. Saya simbik Bapak Gubernur, saya aturin gelar Bapak Gubernur, nggih. Nggih. Leq bale duwe niki, Bale Agung duwe niki. Nah, iye oleq teberangkat ngiring sami-sami saluaran acara niki, saya margian pawai niki, kan? Pawai niki. Sehingga dari tahun ke tahun juga ini tiang matur masalah kesalahan miskomunikasi. Jam 2 ngundang pejabat, kan? Lalu jam 5 mulai. Selain saq di julun tamu-tamu agung, kan begelewas, begelening boya wireless. Wireless apa niki? Bukan sound atau bukan salon saq maksimal. Wireless. Itu ampun ya. Ini tahu tersebut niki. Saya nggak mau jelarila. Polotan langsung jawabnya. Nggih. Nek julun arepan dane-dane agung, bupati, gubernur, kan begelewas boya wireless. Ya Allah ya Rabbi. Tedukan dalam. Tedukan kita. Nggih. Laguq ruang keadaan sama niki-niki ben ndak sadar lah sudah, ndak tieneng. Nggih. Nggih. Mau lanjut atur ke daweq, kan? Sekitar 1 atau 1 jam setengah keiring rame-rame niki, saya saksian cingakin margian pemberian gelar niki ke Pak Gubernur. Baru Pak Gubernur kita daulat, kita iring beliau ke makam. Dari makam baru kita acara kita mulai. Menurut kita. Artinya napi, duwe saq mule setui jatin napi atur kena niki. Ndiq semerasa tebilin daweq. Kemudian duwe saq di makam juga begitu. Nggih. Coba silaq daweq, kan? Sampun deq margian niki dalam acara apapun setiap tahun mesti akan dimulai dengan pawai, baris-baris niki, saq setar kurang lebih di ilung kantor sampai Serewe atau makam. Itu saja. Mung temuri dari niki daweq. Mung temuri. Wajar patut nek nangis, silaq, kan? Lebih-lebih saq raga dan beliau saq melinggih, sampun melinggih niki. Kedukaan tidak orang dan kesili, temenggahi, nggih. Niki jaq yakin atau tidak perlu mendapat sebantak sawah matur, kan? Nggih. Jadi wajar patut pun niki daweq keadaan, sudah dari hari ke hari, kan? Nggih. Nggih. Oke. Nanti sejarahkan. Dan selanjut agenda atau pengiringan tiang pada hari ini, dane-dane, akan disampaikan nama-nama panitia dari semua seksi. Sebelum dari semua seksi atau bagian, ada namanya ketua panitia, wakil ketua panitia, apa, sekretaris, bendahara. Nah, dari sebelum wakil ketua, wakil sekretaris, anu, sekretaris bendahara niki, araq saq kebaos pembina. Lebih atas malik di atas pembina, araq saq kebaos penasehat. Nggih, ye ngaturan mangkin niki, ari tiang dane Sekdes sebagai sekretaris panitia. Mu awinan sekuantah niki yaq tiang buka aturan dawek. Mulai jam ini tutup kan jaga tengah malam atur kena kita. Dan karena keadaan waktu dan ya awinan tiang wi mendawekan ragen pelungguh sami di oleman, di undangan jam 12.30. Laguq nanging maraq sekali penyingaq, penyerio, penyermin pelungguh sami secara langsung. Jam segini saja kita masih gopoh mencari sound. Awinan ini kita, ini hal kecil niki. Ini adalah wujud nyata dari sekali atur tiang dari awal sampai akhir ini kita, bahwa 1000 kalau tidak menjadi satu tidak akan pernah maksimal. 1000 ampun niki kalau tidak bisa menjadi satu tidak akan maksimal. Awinan niki dawek dane-dane sami secara nafsi-nafsi, secara ragen pelungguh sami, pribadi-pribadi, jangan melihat sosok ini, sampunan cingaq siapa ini, sampunan kayunan saya ini, saya ini. Dawek ngiring ada satu kayunan. Kami keseluruhannya adalah leluhur datu. Duen datu. Sampunan meni si A nani jangken meni jari nie meni sampunan. Pribadi-pribadi tangke ngiring mangkin tekayunan. Wata sampun niki ampura agung-agung ampura. Nggih. Para dane kanjeng nini maneka kagek tiang, para sesepuh, para mangku, melusur ice yaq tiang ngaturan kesepakatan ragen pelungguh sami, para dane mangku, bahwa jelo tanggal kemargian acara agung duwe niki, insya Allah tanggal 30 Agustus dawek. Sengaq tanggal 30 niki masih ngiring bulan atas. Araq dua alternatif memang wingi dane-dane sami. Araq dua pilihan, yaitu tanggal 23. Nanging tanggal 23, tanggal 23 niki dawek kan mepet kalau waktu. Lah, ngan dawek tanggal 23 niki. Awinan jang mepet kalau waktu, konsep atau drop undangan saja di mana araq jaga bangkit. Niki. Ya awinan nini kaki mami tiang para mangku ngaice ngandike memutuskan tanggal 30 payu to ya, tiang ngiring. Nunas dane nadi pemangku tiang ngelusur ice ngandike ngiring. Dawek. Tanggal 30 niki dawek ngatur puikan masih tanggal bulan atas dawek ya. Bulan. Dihitung lima, lima pertama, kedua. Dawek, dawek, ngandike, dawek. Kita sepakati dulu mangkin sebelum kita bukan, tanggal pelaksanaannya itu perlu kita koordinasi juga gitu dengan masyarakat untuk nanti yang ada di masing-masing desa. Jangan sampai seperti pernah terjadi tahun-tahun yang sudah lewat, kadang-kadang dua tiga kali kita punya apa, anggap saja apa, ada yang berkaitan ini. Sehingga nanti kalau memang kita sepakati tanggal 30, yang hadir saat ini, mungkin dari pihak pemerintah desa perlu memberikan sosialisasi pengarahan langsung kepada masyarakat yang di bawah. Karena kita dengar keputusan masyarakat sudah akan melaksanakan tanggal 23. Nah, jangan sampai nanti ketika kita melakukan di tingkat desa, masyarakat sudah lebih dahulu mengatakan ini. Nggih, ampura, ampura, dawek pemaos. Tiang tutup dulu pengandika, aduh, sekandika atur dewek. Nanti pertama ke sesi diskusi, nah. Nanti saq kena deretan dawek. Oleh sebab itu, aku ngampura sekitik sisip siwah lempir atur dawek dan ngusir ije aku ngampura. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam.